Ateker me Kumam, mano bedo Moses Can Opuonya, Kumam Gallery bala lem sek. I nyim wu tin, atye kede ruonge a dokon tek, mano itek adikiniciel, mano di wuok i bomba duong me Kalaki, mano timere nyoro, i but dwe 25, me dwe ame otye iye ni, dwe me 3, mwaka ame otye 26, mano i sukulun are i bomba me Kalaki. Man sukulu aciel oluongo be Kakere Primary School, di aciel oluongo be mano Okongol Primary School. Kakere Primary School udere mano i bomba me Kalaki, mano kilometres ame romo 2 kenekene, kame iyai mano i Kalaki, ioto mano Otuboi. Okongol Primary School udere mano i yongayo me Lwala, mano kilometres ame romo 3 ka iyai i bomba me Kalaki. Ame report waco ni wa be nyoro yamo atek obuko, di oko bedo kede mano kare me welo wi sukulun gi. Di oko weko Okongol mano abongo wi kilas 6 kede kilas 7, mano kede office aciel. So, mano diko me ceng atini, di lubere kede ropo yamo wa, mano kede dano a udo tye ka iyapiyapi kede sukulun gi. Ene yamo ne wa, yamo mere di oto kamane ber ko. Hello. Yes, please. Yes, ngaduong, opwoyo. Opwoyo mere da. Ya, itye mano yamo kede Moses Can Opuonya, mano i wi yamo me Kumam Gallery. Obedo winyo mano gimoro, Amos, ko kope somo go ruonge ale aciel, ame mano yai i Kalaki District, otimere mano i sukulu me Kakere. Amos, itye kede ngec moro ame make? Lia tuno i koma. But gi dong en gigo otimere. Ingeo ka gimoro otimere, people communicate. Now, audo ngec no but ngat a kiyo kede sukul nono sana. Nitie mina wang ene be, nyoro otieno, kot ocwe oudo ebe alaki kano i yore arac. Ewelo Kakere Primary School. Video mere moro tie kano, ame acwao na. Then Okongol, ewelo P6, P7 classroom. Ewelo P6 kede P7? Mano Okongol Primary. Kede ginen, kede office. Ame piny mere kano. Aketo those videos ginen, I mean those pictures. Nano na kom kop ame atwero yamo ni acicieke nino. So, imito yamo na be kot a nyoro ocwei otieno me but dwe 25 ni owelo mano sukulu me Kakere, di eko welo sukulu me Okongol da? Yes. Do nan i welo sukulun gi, oudo idwe tie i classes go arabo idwe lia me tie? Gino mako jo di podi tie i classes. Ka in ioto neno video moro tie me Kakere, oro podi idwe tie i sukulu. But lia tie akangas moro atie. Okay. Lia akangas tie otimere? Lia tie akangas. All those things. In gigo dedede lia tie akangas otimere. Opwoyo sana. Aya, en gi audo mito niang iye eno. Kame mago da tie, itwero lubo Kumam Gallery i wi yamere bala Facebook, TikTok, WhatsApp, Instagram, Twitter, kede kabede apat apat ame iudo iye Kumam Gallery. Ineno post i karamoro, likingo, sharingo, commenting, wek odong unu Kumam karaciel. Kumam Gallery, cuny Kumam, omaro wu sana.